Diggoo amaa diggoona beetote oogeetina'o naa shucheti Kafi televizhiinee dabbechina'o ta nachish Kafi televizhiinooche qanniti haneena'on echa giddeetoone. Haneena'on giddebeetooshina tookkii yagemmo taan Tanafqaartaane, ciirooch beddaha tookkii yagiboon. Shiichoona qaamme haneena'on. Waachi katamee qeejee mikkiree kexo 2019 baajetee natooch 351 miliyoonee biroo dambaa tuneem baajetoon kaachito tuno getteetam. Ebi baajetoon bi kaachito katamee qeejee mikkiree kexo bi geddit ikkinnee guudee shimittinnee nati shirittinnee afaafikkee injoochaaneem. 2019 baajetee nati faayinaansee yamoon mikkiree kechi afaafikkee injooch Waachi katamee qeejee faayinaansee kooree kechi wulleeno Doono Indiriyaas Ayyel giddiitone. Ebi baajeto taatee poolisinaa istiraateejiin dabboona boommono, faayinaansee sheeree bochoon xappo tunoona shuunee toommooch bi heechemmooch shalligaa qannito tunoonon gettitone. Mikkiree kexo katamee qeejee uumiyoonaa gallaamee qeejee shuuneena'on gaawaatooch tuneem 2,926,180 biro tunii kaachiitam. Maccee uumi qaato diccibe waato tunoon biriit mikkiree kechi ndaya aanee nooneeno Genne Maserat Kabbadi, baajetoon kaachiti yamee hinnoona shiitiyoona shuuneem shuunee kaatteena'on bariyoonaa gaawatiyo qaabeeto tunoon biriitone getoona qihoon chakkiiti no shuunee Tsiyoon Taaddelne. Dokter Maqdes Daabi aageetee iiwee kocoocha Afrikee qaxanee komitee kiccechino tune kaacheetone. Iiwee ministeereeno Dokter Maqdes Daabi ebi ukkiritinoon Maali showee iiwoonaa iibaree uumee ministeereeno Koloneel Assa Badiallo Tuuri waane daamitone. 76ne aageetee kocee Afrikee qaxanee injoocha komitee hillee kiccechino ukkiritino icheetam. Ebino Niijer Ripaabilikee maccee iiwoonaa xallittinee ministeereeno Dokter Garba Hakiminaa Zimbaabwe iiwoonaa nallefee heetee ministeereeno Dokter Douglas Mombeshoran hillee kiccecho tune ukkireetam. Ebino injoocha 2035ch dabbiti iiwoonaa faayinaansee Afrikooch xiishiyo hakkim senedo giddeetaa ihaatiyo giitam. Iiwee gaattooch bekkebeeti ashii gaannee shappoon 2035ch echiyooch koonjo imo qaawimmo tunoon xoobocha bireeto tuno ministeeree qiho bekkiihe. And shaqqi haneena'a no beshemmona 2019 doyee goorooch doyechina'on kooberiyee shafiro yecheti yamee hinnoona bi tooccemmooch gaabini shuraaro giibeeto tunoon Canni dubbee doyee kooree kexo ariichitam. Ceeci 2018 maaree natooba qotteeti doyechina'ochi kooberiyee shafiroona awuddee doyee kexina'o ikkee heeyooch yecheeti yamoye damba toocitina'o tuno getteete. Hanoon qannayito Taaddes Wolde Sanbetino. Doyechina'ochi kobero ikkechi modiroona bi tooccemmooch koteeti kaatto wodde yi timeena'on halliito tunoon Canni dubbiyee hilleeqeejechinoona goyoo kitaamitee quyoona iibaree kooree kechi wulleeno Doono Taamiraat Kaasi doyechina'ochi koberiyoon gogoona bakootiiti goorooch gettitone. Qemona noo beeti dojjachoon deebireesh kobariyeehone iqqina dubbiyee daqqoona no geddaabeeti shuuraarekkee xoobocha qaalo giiti xuggoochena, uucha xuggeena'ochena ikko booba balli no gedone. Hanaach bi gettiti qaalee masaratoona beetoye damba tunati bushsheena'on inii deebiina kobarooch hanaach deebiite getone. Ebich oogicha gallatahon, ebi shuunoon, ebi kaattoona shuuniyeemmoch deggiti xuggee amaraareena'o, beetesebee amaraareena'o, bare bushishee beetesebeena'o muloona ittoshi gedditi qiicooch oogat gallatoon dubbiyee shigoona giddiyoon gallatahon. Ha goori doyechina'ochi koberee shafiroon barito tuniibeeto kobero ikkeechi modiroona bi tooccemmooch koteeti kaatto tunoon biriitino wotta Kafi guudee doyee yaabee wulleeno Doono Mulugeeta Mashashine. Wonjoon deebiibeeti koberee gaawato hadur echeebeeti wochchoon beshiitone no getaano. Ebich hanaach kotteti kobero booba balla toocci momoon bare xaawoocho tooco gaawee 100 persento. Oogee toommoon organic beeto wond giddeeti riipoorto no jinnaa beeto booba ballee doyee kexo 100 persenton hanaach. 6 saatoye aaf toocooch ebiyee aaf oqi oonooch bechite, gaawuchi biich beeti shiichee qannoon qoppii no getone. Hin Canni awuddee doyee kexina'o hanaach 100ye damba tooceemmina'one ibeeti hinno beete. Meeti doyee kexina'o hanaach yaa 2000ye, yaa 2800ye dambee doyecho Canni dubbiyooch kobereemmone ibeeti yamo kindiitone. Ebiye beshon kobereemmone. Dubbiyee daqqoona meeti doyee kexina'o doyechi kobereyoon ikkeechi modiroona toociyooch meeti qanninoon geddibe boono yagoon malleteet Canni dubbee doyee kooree kechi wulleeno Doono Demmeqe Zawudi booqqoodona ebi qiho no aadooch icheti decooch beddaha awuddee doyee kexina'o boono yameechi 100na aroye damba boono toocito tunoono malleteetone. Aarai kabeda doye kexinon bariqqa bariti deggo deggatonone. Aroochi hana chaabona giisha beqeti qaata keejja keemoye damba tunati doye kexino ballakshon hiccemmi none beetiya moye chaqqa no shuna be shune no beetete. Ebicha abinnetona ebara ballakshon hiccem doye kexinon hana cikkooni kottatonone. Ebichi lo wota dabbiresh doosha kossa gette be doye kexoch ammemmonone. Hakke gaata gotti gette be doye kexoch ammemmonone. Ballakshon hiccemmino one bareno ebichil kona ammemmonone. Hana achikka abe kobariyona mulona mulona ballakshon dubbiyechiya monno hico qajjatanolla shabawu chakshoy damba gawatemmonone betiya moyechatonone. Doye kexoch giitima shaamiyona shemme shuuniyona heechi qatoch baach yameechi ballekishoy damba toociyo hakke totinon gettitino wotta Boba Balli ikkine daqqe doye kechi wulleno dojjechino Addisu Abbabna. Ebi bariyee shuunon shuuneetoye gub shiitino eb doyacho doye kexoch bi woyemmotinon ubbe mashaame qaaro gimona doye kexoch waay wotta goorona qoppiyona hanach deco aara shimittoch ikka heyko baroon shirte saate dech ciichemmononeti no mashaamitinnona wondi ciinnitote. Koceeti hinnona xurumbona, kambona, yaarona, iddirona, beetessebona yechiqqi waati hinno bete ciinnatone geton. Ebiicheetiitona waa ichi abede wochon waayetete dubbiyo waaneno guudo waayeneno no waaneno ichi abede boyona ciiconon bono deqqitoy gub iddir iddirona qoodiqqa doyachinoon kimoch giijjiya waati doyachinon kobare shuuno shuunatonone geton. Eb kobare shuunonno shuunaton ciinnimmona wondi emirkimminnona waatoomon doyech daacho andoona kobaro nooch woddo emirkite geton. Noochichato yiixe 644 doyechon kobaro teyitone, andi wotta kobaret doyechinon boono shigoona no bariimmona yiixe 701 doyechino way kobaretete getone. Ebi balla 97 kishoni no beddet kaatto bete. Echat doyechino waammona wotta kobare daacho ebiye daakkiyo bi ammemmotinoni no ciinnemmo bete. Ebi waati doyechino bulla beelleto ichete aanno boimmatonon. Hanaachi deco 18 shiicha waa ne kobareetoch hini miixe woraqato gallatona tokkineech ichete ibeti miixe woraqato immaton, ebi woraqato wotta ciiroch koma dooni maarko yechem gooroch daacho beete. Ebich doyechino aroon yechiqqi boono hammi beetinno beete, boono doyoch boono shalligo boono shaddemoch shuurarke shuuro beete. Ebi daacho mashaamitinona bii kobereemmoch dojjechina'o bare ciinnim kuxirona shemmiyona boono kechiteeno oogetotunon malletitino wotta Boba Balli ikkine daqqe doye kexoch dojjechina'ochi diiddaare kereno dojjechino Ingida Hayilino. Ebi echiyona shemme shuuno wotta doya dojje shuunocho kuphe bi dabbiyemmotunono malletetone. Dojjecho yaw doye kexon aaf kichoch dojjechi daachon doyechi daachon aaf kichochi wodde heenena oni bi kaachiti moyone beeto. Ebina yeshiqqi beshat gooroch gabini xoobon gedona desh beddaha desh beetesaboch beddahana ni Boba Balli doye xuggoch yiixiye iddirena'o beetete. Eb yiixiye iddirena'ochona woyena yiixiye beetesebena'ochona dech kindoona dojjecho doyechon bi beet beet gafona bariyona giishebe getigata keejja zuuroch beddaha dech kindiqqi doyechina'on bariimi shuunon shuunate. Inna bi bariitoye gubbu wotta wochinnon are doyechonana doyechi shiitina'onon woyna wolajena'onon ikkoch kicoona aabchiye bi doyemmo gaata, doye gaaco amo gaata, ami kaattona bi kechemmo gaata dojjecho ubba kindiqqi dech beeti ammeraaro woyna yaabachina'on tookkiqqi goge mashaamon gedona hinara doyechina'o hanaach deco aara shimittochi guttahuma aara yiixiye doyecho keyre kobereemmochi ubbiyona bi madda beet woyena bi waanje xaa'och gooroona kindoona hin doyechon bi kichiti huneetone beeto. Illa dech kindiqqi bi kichitoche jammariqqina balle 97 doye persenton balli shabaatte persenton bi koberiimona gaawe shuuraaron hanaachi geddite. Gooppiye mashon wushoch giibet shuraaron kuphi dabbiyo qaabeto tuno gettetem. Eb gooppiye mashon wushoch giibet shuraare tommoch ibaare beetina'o tunon Kaf Guude Gobi Dubbiye Dish kateme beechina'o biritete. Qaabi Raadiyona Telebizhine Koco Bongi gattoche daanet hanon Beteliyeem Memmir giddemna. Gooppiye biyon wushoyich kuphitinona shuune boono beemon Gobi Dubbiye Dish kateme beeyechina'o gettitetem. Beeyechina'o daggooche doono Mengesha Mallasina, doono Alamaayyo Damusina, gooppiye biye deebech shunne shiijjemmoch mashaamit xaa'ena'on xallayoche kotti qoppechina'ona ichee beet shiiche wushiye shuunena'och boono ibaareyo malletetem. Daakkona boonoch ichet qeechi tutto woye agooberon tatona gaache beetina'o tunon malletetetem. Dubbiye iwe koore kechulleno doono Addaamu Admaasi bo qoodona dubbiyoch shiiche wushe shuunena'o shuunetoye gub dawuyechina'o haddo shinna'oche kisho balloche desh kindito tunon gettitonem. Oroobeyaabon gooppiyocha immiyaabe qaarona aacoyechi xoppena'on ukkona dookko heboomuno aaco kiceyo hakkim pilastikena'ono wokkiye shuuno koonjoyma shuune beete itonem. Daakkona maccena'o ichet agooberon tatona boono gaacheemmoch koonjoyechiye shuuno shuune beeto tunon malletetonem. Maccena'o gooppiye biye shaggitinon dech kindiyoch boono geddi beet qiico worganikkimmo tunon tiijjit wulleno ebi kupphe dabbeemmocho shalligichitonem. Oogetina'ona achichet Kafi Telebijine dabbechina'o, tana achish Kaf Telebijinoche qannitana nootosh dabbi be yaagitina'on chaayete. Hanon gidde abettosh nato ka yago geddetota Antanef qarsane cheno. Aade qanna hinona tokki gallame, yago diggo.